Kan bèk teumeunak. Okey, okey, lôn tanyong bak droeneuh. Tadi kamu selalu kudu nak si pembebas. Okey. Bak orang gabuk droe ke, okey. Teungku Fakir, neu'iem lé Teungku Fakir. Droeneuh neuteupeue peue hana, ureueng nyang maté syahid nyan tamong syeuruga peue hana, neuteupeue droeneuh. Ha? Droeneuh na neuteupeue ureueng nyang maté syahid nyan tamong syeuruga peue hana? Na nyang tamong syeuruga, na nyang tamong neuraka. Uma kok gawat droeneuh, droeneuh kan leubeh bak Tuhan, kan teupeu droeneuh. Meunyoe hana tamong syeuruga, hana tamong neuraka, rugoe geupeugöt di syeuruga ngon neuraka hana ureueng tamong. Kan droeneuh kan teupeu kok gawat até droeneuh, até droeneuh, kan teupeu até kok gawat. Kupeugah meunan ata ka baca lam kitab nyan, na baca lam kitab na kuteupeu pakon teubak tingkat nyan lé bangai keuh. Emang kitab nyan makhluk? Kitab nyan makhluk bukan? Kitab nyan makhluk bukan? Bukan main ilmu akal kena aku deungoe. Eh, kau? Eh, kau? Kan neujaweueb dilèe. Kitab nyan makhluk bukan? Nyoe ban-ban modern awak kritik ulama meudawa itu. Kan. Lôn tanyong lé bak droeneuh. Kitab makhluk bukan? Kitab yang droeneuh baca makhluk bukan? Segala sesuatu yang ciptaan itu makhluk. Pane na makhluk? Droeneuh neubaca kertas hanya na benda maté neubaca. Eh, kalian. Itu ada geukheun makhluk pun udép. Ya, udép dah. Makhluk. Makhluk atas nama makhluk bernyawa. Nyan geukheun makhluk. Eh, lebu. Eh, kalom. Cuman ni dah ada geukheun makhluk. Hana tom neudeungoe ayat Quran, Allah Taala menciptakan benda hidup dari benda mati, benda mati dari benda hidup, nyan kon makhluk ah. Terus bak tingkat ilmu biologi payah kupeugah tingkat nyan. Quran ayat. Ayat. Kon Quran, ah, pencinta, tapi ayat. Ayat. Kon Quran ayat. Ah, kon makhluk nyan. Ayat lebih haji jajak. Di lôn tanpa terkecuali, that beungon ateueh naman ka, walaupun nyoe secara pribadi lôn lah. Walaupun Fakir geupeugah hana beungéh keu Abu Mudi, tapi watèe geupeugah haba geuh nyan teutap menyinggung keu Abu, jatuhkan. Pakon meuseue agak terasa, meunoe, meunoe Fakir, Fakir Zat. Pakon droeneuh rasa benci neuh that. Tale, tale. Pakon benci neuh that droeneuh keu Abu Mudi, peue geuh nyan awak penentang MPTT. Ka deungoe haba lôn. Jadi meunoe. Ci deungoe, ci peue haba kah? Teungku Fakir, droeneuh ka di-mute, Teungku Fakir. Teungku Fakir, droeneuh ka di-mute. Ci peue haba kah? Jadi meunoe. Bèk polemik, bèk polemik. Ah, soe polemik lé, soe polemik. Hana, hana umat demi, budek, budek ju, budek sidroe-droe peugah haba, bèk karu, sidroe-droe ka, ci budek. Sidroe-droe, sidroe-droe peugah haba, ci ka. Ka, nyoe kan kupeuke lé, seungab droeneuh, pencinta. Sidroe-droe, sidroe-droe. Jadi meunoe Teungku Kamarudin dua, rakan yang bahagia. Lôn tidak pernah menanam kebencian kepada siapa pun. Ha, dipeugah aju. Apalagi, apalagi dia itu adalah ulama. Benar, benar. Tetapi ketika statement yang keluar daripada mulut ulama itu salah, lôn tetap menyatakan itu salah. Apalagi ketika statement-nya menyinggung umat, menyinggung bangsa, nyan tetap salah. Nyan bagi lôn, siapa pun dia. Jadi, bèk neupeugah lôn kuat hina ulama. Lôn teupeue, paham lôn tentang ulama, bahwa ulama waréh Nabi. Nah, tapi ketika nyan diteubiet bak babah Abu Mudi, nyan salah. Tetap lôn peugah salah. Meunan, oh, meunyoe memang droeneuh pembela Abu Mudi, ya silahkan berargumen dengan sehat. Bèk meunan, ni ateueh meunan, keunoe watèe. Meunan, silakan jawab. Sekian demikian, Pak Dun. Okey. Nyoe bri keuseumpatan keu lôn. Nyoe bri keuseumpatan keu lôn, nyang laén teungoh. Ka. Uroe nyoe nyang geusampaikan lé Abu Mudi adalah berdasarkan ata kitab. Nyang jeuet keu masalah jih, nyang jeuet keu masalah karu uroe nyoe. Nyang jeuet keu masalah karu uroe nyoe adalah perjuangan awak GAM uroe nyoe adalah kon syahid. Hana meurumpok syahid. Nyan nyang sinan permasalahan jih. Lôn tanyong uroe nyoe bak droeneuh. Perjuangan awak GAM uroe nyoe peue lillahi ta'ala, untuk nanggroe ataupun untuk pruet maséng-maséng? Jijaweueb. Haram jadah, beuget ka peugah haba. Haram jadah, beuget ka peugah haba. Jadi bèk teumeunak. Awak GAM jih, awak GAM jih. Ma ka awak GAM. Ilong mandum. Empat beugama ke? Ilong mama ku awak GAM. Ilong mama ku awak GAM, Yahya ku awak GAM, nenek ku awak GAM. Kampung-kampung empat. Aci, aci bumarah, bumarah, bumarah. Keuneuk jaweueb pertanyaan, tapi bèk teumeunak ka lôn peugah. Ilong leubeh carông teumeunak. Nah, lôn peugah bèk teumeunak. Jadi meunoe jih. Jih syahid nyoe na teubagi, na syahid hakiki, na syahid majazi, na syahid hukmi. Ada sebagian awak GAM nyoe jih karena Allah diperjuang. Karena dasar ideologi adalah menegakkan daulah Allah ataupun menegakkan kalimatul haq. Nyoe dasar phon, dasar perjuangan. Nyoe dasar lé dak peugah. Cuman, na kheueh awak GAM nyang uroe nyoe dengan ghanimah, na. Tapi walaupun mereka itu karena pruet jih, diperjuangkan untuk asoe pruet jih, nyan geukheun syahid cit apabila jih maté lam prang. Tetapi syahid jih adalah syahid majazi. Jadi ketika meuseu neupeugah, meuseu contoh peue lam pruet ma di, keupeue ma di, nyoe bahasa kurang indah lôn pike. Droeneuh sidroe ureueng nyang muphom, nyang neupeugah muphom. Nah, jadi bahasa nyoe bunoe meletakkan sesuatu pada tempatnya. Cuman nyang geupeugah, meuseu contoh, maté lam konflik barosa dunia tan akhirat han, nyoe peue gobnyan Tuhan sehingga geuteupeue bahwa ureueng nyang maté barosa nyan dunia tan akhirat han. Dali menyatakan, dali menyatakan, takalon ramé rakan-rakan kamoe nyang syahid di dalam prang barosa, 'oh watèe tapinah manyét geuh, nyoe membuktikan manyét geuh hana brôk. Bahkan manyét meuninggai thôn 2021, 'oh watèe tacok keumbali tapuwoe, na nyang tapuwoe keunan u Gampông Arè, na tapuwoe keunan u Kulé, na nyang tapuwoe keunoe u, peue geukheun, u Rubèe dan lain sebagainya, mereka itu mendalilkan nyoe na manyét nyang hana brôk. Jadi meustiban tapeugah uroe nyoe bahwa dunia tan akhirat han. Nyan nyang pertanyaan jih. Sekian bak lôn. Okey. Meunyoe peukara manyét hana brôk tatanda meutuwah, mam Fir'aun kiban, hana brôk-brôk. Okey, Fir'aun itu secara medis juga menyatakan karena dia terendam dengan air sira. Jadi, meunyoe ie sira, nyoe ji ie jih. Lagèe contoh tho jih, lagèe contoh boh limeng. Boh limeng pakon bisa tho lagèe nyan? Karena na geuboh sira. Sementara di awak GAM nyoe geukubu di dalam tanoh. Meunyoe di dalam tanoh, nyoe jih hana meunyangkot deungon zat sira atau zat asin geukheun. Ha, jadi dari inan jeuet tacok dali. Jadi bèk tapeusaban ngon Fir'aun. Meunyoe tapeusaban deungon Fir'aun, nyoe deuh that bangai geutanyoe. Fir'aun jih geuindram lagèe ibarat boh mè. Oh, boh limeng. Boh limeng pakon bisa jih lagèe nyan? Peusabab, meunyoe andai kata boh limeng geutanom nyan brôk boh limeng nyan. Tapi boh limeng kareuna jih geuboh sira, maka jih hana brôk. Meunan keu Fir'aun. Fir'aun geuneuk peukekal lé Allah Taala, geuneuk peubukti, maka jih geudom di dalam ie sira ataupun ie laôt. Meunan Teungku Surya. Ka. Ketika droeneuh membantah, cara bantah argumen Abu Mudi ketika geupeugah asoe kitab. Inoe neuci peugah sigoe kon lagèe neupeugah bunoe syahid majazi, syahid aridhi, ka lagèe nan najih syahid kan? Syahid wadhi, hana dudu-dudu syahid. Lam kitab toh meurumpok? Aci, aci, aci lam kitab toh meurumpok? Di dalam hidung, hidung. Jadi ada hamba. Nyan di dalam kan peugah, bukan peugah. Eh, apa? Pecinta ulama. Nah, TikTok pecinta ulama. Bupane pecinta ulama taturi jih, tatupat gampông. Kecuali hana tupat gampông. Berarti ramai yang kritik, kenapa mana mau kritik? Ramai awak droe keu gubernur Baji, ya? Ureueng pane droeneuh? Ah, boleh, boleh, Cik. Hai. Boleh, hai. Hai, aneuk agam Abi Sikureueng, aneuk agam Abi Sikureueng. Meunyoe ka tajak u rumoh droe, ka ulang-ulang. Sidroe-droe, sidroe-droe peugah haba, sidroe-droe, sidroe-droe peugah haba. Ai, peue jak rumoh ka plueng inoe ya, Cik, ka jak Malaysia. Peue ka peugah? Buet. Ilong kuwoe, kuwoe, meunyoe kuwoe, nyoe kumeusumpah, apa? Nyoe deungoe mandum lé. Memang sumpah, memang sumpah, memang sumpah. Ya, nyoe, nah, deungoe, deungoe lé, deungoe, deungoe lé, deungoe lé. Marudin, meunyoe ka beuhe meureumpang ke. Meunyoe ka beuhe. Oke, oke. Meureumpang ke. Kau doi. Nyoe lillahi ta'ala, Malaya kumeusumpah lillahi ta'ala, demi Allah lôn. Kuwoe Malaya, kubloe beudé tibak u rumoh kujak. Rekam laju, rekam laju, rekam laju, rekam laju, rekam laju. Rekam, rekam, rekam. Bak peugah haba ban lé droe. Nyoe rekam laju. Meunyoe beuhe. Ulang, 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 ulang. Meusumpah ulang, meusumpah ulang. Rekam laju. Uwoe Malaya, lillahi ta'ala, wallahi, uwoe Malaya, kubloe beudé sikrek u rumoh kujak. Jeuet. Tiap kupreh kah beurangkajan. Nyang peuhina-hina ulama kusikat mandum. Bèk bèrèh nyan. Kan u rumoh soe, u rumoh lôn bah? U rumoh si Fakir Ilmu, Muzammil, Muzammil, u rumoh si Muzammil tu. Ah, u rumoh lôn jak. Ah, rumoh nyoe beu neujak, rumoh lôn beu neujak. Akan kuundang droeneuh, lôn preh droeneuh. Nyan beuh, nyan ingat bahasa lôn kan. Nyan kalian ureueng-ureueng droeneuh miyup gara-gara Abu Mudi tanyoe tapi keuroro teuh tameutimbak. Nah kalian awak kah? Nyan gara-gara Abu Mudi, ya, gara-gara Abu Mudi. Beutôi geupeugah, Abu Mudi beutôi geupeugah, tanyoe ulèe tanyoe nyang masalah. Emang ék geupeugah, emang ék beutôi man meunurot abah ulama lam buku Imam Adbi. Abah ulama lam buku Imam Adbi. Abu Mudi bahwa nyang maté lam konflik, hana geupeugah keu GAM geuh nyan. Nyang maté lam konflik baroesa dunia dan akhirat han. Peue jeuet geuteupeue gét nyan dunia dan akhirat han? Ureueng nyang maté lam konflik baroesa. Rata salah bangai ureueng. Ureueng mandum ureueng bangai mandum dideungoe. Bangai mandum dideungoe. Hah? Peue ureueng klo mandum han dideungoe nyan? Siban. Siban. Meunyoe ureueng klo mandum, apa video Abu Mudi nyang ata disipil lé awak nyoe ata dipeuék nyan, peue keuh na ikoh-koh, hana ikoh-koh, nyan na teumasok ureueng nyang bi argumen, teumasok na nakon gobnyan aneuk syuhada, nyan cara tanggapan gobnyan beutôi ya goe, lagak na deungoe. Jeuet keu ileumèe tanyoe. Tapi ukalon até neutanggapi lé droe, nyang laén teuh, laén teuh. Até neutanggapi lé droe, teuakan-akan kon ileumèe ka di ateueh Abu Mudi. Nyan na hai geupeugah. Dum padahai ureueng kalon video nyan, tapi walaupun na pro dan kontra, han sampai lagèe droe keu bi argumen keu Abu. Bang, meunoe bang kah. Setiap ulama peugah kontroversial harus na klarifikasi bang. Meunan bang. Maté meunyoe droeneuh beutôi meuseue neukeuneuk perbaiki ataupun tabayun, pakon han jak bak Abu. Pakon bak TikTok, tahu. Bang, fakir ilmu kalau geutom jak, kalau geutom jak, tapi nah, geutém rumpok. Hana ijak, umat tikai hantai ijak ji. Ci tanyong keu droe, tanyong keu droe, tanyong keu droe. Toh bukti ji na ijak bak Abu ci toh. Tanyong keu droe, tanyong keu droe, tanyong keu droe. Ji cerita perosa leher tu urang-urang. Masalah edit foto ikan je edit. Banyak, balai, eh? Oh ya, ban itu aja ada mirip ban. Ban kaku pula. Hah? Ban Kan, ke pot. Kawat. Buat pot. Dia tengah, tengah pucuk buah. Kota ada. Wah, ta na man nyang kupeugah, mandum masalah. Ada kepala hukôm, mandum masalah. Saya lagi, Bang. Padahai dia buat dalam kitab macam. Ikibit sagai apa-apa. Koi, okey, lôn tanyong bak droeneuh. Nyang menyogok saling jeuet menyogok dalam Islam pu. Ha, jadi pat hadis, pat hadis. Nyang jeuet saling-saling menyogok dalam Islam, pat. Selesai mukasi lah. Iban sogok ilèe. Teungoh tapeugah, nyoe teungoh neupeugah ampoh ye. Kan peugah meunoe dalam kitab iturah. Kitab teuh nyan. Nyan nyang tanyong, kitab teuh. Toh kebutuhan kan hana katuri nyang toh sogok, nyang toh nyang geukheun sogok, nyang toh nyang meuhi sogok. Nyang beukaturi lé. Sedangkan kini ngoe lé ceramah Abu payah, beuleungkap ni deungoe bèk meukeue geuh khan. Cuma dibeli dengan saya ada Okey, mau aku dawa ngan aneuk maya bangai kon. Hai, kon nyan, hai. Hai, nyoe kan. Mangat niki lé utak droe, bang. Niki lé utak droe. Bèk bangai kon lé neupeugah haba. Hai, aneuk muda Nyang teumasuk Abu Zi, Abu Zi nyoe kon, kon aku nyan. Hai, droe keuh. Ah, aneuk Bali, Bali dengan nyan. Hai, droe keuh. Abu Zi Kureueng nyoe kon, kon aku nyan. Abu Zi Kureueng bèk peugah abang keu aneuk ka turi lôn. Hai, meunoe kan? Almarhum Abi nyang turi lôn, ka treun deh. Hai, meunoe kan? Jadi kan, bunoe masalah, jika kita tamong masalah kan, haba-haba Abu nyang salah, kan? Jadi nyang peugah haba Abu salah, nyang geufatwa lé Abu ataupun nyang geubi cerahan lé Abu salah. Jadi nyang peugah nyan peue nyang salah, toh-toh nyang salah. Peutama ilèe kan. Watèe ka tapeugah nyang salah, beuna tateupeue peugah peue nyang toh. Ha, beutôi ataupun mukhalif jih nyang toh. Hanya dah lé tapeugah, pernyataan Abu salah. Hanya watèe dan beutôi pi geutanyoe hana teurimong beutôi, banyak dah. Nyang toh-toh. Meunoe. Nyang meunoe pertama, teuka baik hati. Toh. Nyoe lôn minta maaf kan. Nyoe tapi ipo moto nyoe kan. Ah, ipo moto nyoe. Jadi lôn peutupat awak nyoe ada. Eh? Rezeki bit nah. Jadi meunoe geupeugah kan? Jadi meunoe lôn peugah bacut kan? Ya. Dikala watèe neupeugah lé Abu, seperti hukum lagi salah bak tanggapan geutanyoe, peue keuh salah karena hantom tadeungoe ataupun salah karena hantom tabeuet ataupun salah karena peue-peue laén. Nyan dikala tanggapan bak geutanyoe salah, nyan beuna nyang beutôi bak geutanyoe. Jadi bèk taseutôt, bèk taseutôt nyang beutôi, maka tidak peugah salah, maka beutôi nyang beutôi bak ureueng peugah salah. Nyan nyang ka kurang. Syahid hakiki, syahid hukmi, syahid majazi. Nyoe kan ka lheueh tapeugah nyoe. Dan nyoe syahid terbagi kepada tiga. Kemudian, nah, tajelaskanlah saboh-saboh. Kiban nyang geukheun syahid hakiki. Syahid hakiki adalah mereka yang meninggal di dalam peperangan menegakkan kalimatul haq. Ya, membela agama Allah yang meninggal di dalam perang. Ya, maka bagi mereka tidaklah berlaku fardu kifayah. Ya, nyan meunyoe niet jih beutôi, ya kan? Lagèe contoh perang masa Nabi, misal contoh. Ya, nyan memang ka jeulaih, memang syahid hakiki. Cuman uroe nyoe bagaimana? Uroe nyoe, nyoe keumbali keupada nawaitu jih, keupada niet jih. Na cit hana mandum awak GAM nyoe ataupun hana mandum nyang maté lam konflik nyan dunia tan akhirat han. Sementara di dalam syahid majazi idéh jeulaih geujeulaskan bahwa syahid majazi nyan na kheueh apabila dia maté di dalam peperangan, maté di dalam perang. Ha, tapeugah ka? Nah, niet jih brôk, makna niet brôk kepada mengharapkan ghanimah ataupun yaitu harta hasil rampasan perang. Mesti tapeugah. Nah, ataupun ke dijih ditamong di dalam GAM nyan dikarenakan ijih meusé ipék sabé ataupun ipék bakông dan lain sebagaimana, hana ituho tajô lé, tamong lam GAM untuk mencari perlindungan. Maté jih di dalam perang, maka dijih termasuk syahid cit, tapi ditamong kepada syahid majazi. Ijih syahid dunia geukheun, akhirat tan. Nyang meunan kira-kira. Jadi ketika pat salahan jih, oh watèe geusurah peukara syahid hakiki dan syahid majazi, nyan hana salah, hana. Keusalahan gobnyan ketika geutunyok nyang maté lam konflik barosa dunia tan akhirat han. Meuseumbahyang tan. Nyoe bahasa, nyoe bahasa jamak. Jadi ketika geupeuteubiet bahasa jamak, maka inan kheueh keusalahan membuat weueh hati bangsa dan umat uroe nyoe. Jadi seorang ulama ketika mengeluarkan, hana cit salah, peti hana cit salah, pat cit salah, man. Peti salah. Keusalahan ka lheueh lôn peugah, awak maté lam konflik, nyang maté lam konflik dunia tan akhirat han. Kan, nyang Abu peugah, nyang Abu peugah kan hana salah. Nyang Abu peugah. Gobnyan maha meuhakimi bahwasan jih gobnyan nyang leubeh teupeu tamong syeuruga dan neuraka. Nyan, bah. Imran. Jadi nyang geupeugah lé gobnyan, nyang tapeugah lé geutanyoe uroe nyoe hana salah, nyang tapeugah lé geutanyoe nyang keu nyang gobnyan peugah. Salah jih pat. Salah jih ketika menghakimi. Menghakimi bahwa nyang maté lam konflik barosa dunia tan akhirat han. Meuseumbahyang tan. Man kamoe lam GAM, lôn sidroe imum dalam tentara. Okey. Lôn imum Ha, kamoe ho kan? Okey, okey, okey. Okey, ka na titik temu kan? Oleh Abi, ya? Okey, ka na titik temu kan? Abi, bèk lé. Nyang watèe geusebut lé Abu bunoe meuseumayang, nyan nyoe kalimat jamak nyan. Kalimat jamak. Oleh Abi, bèk penentu lom ni Abi. Gabuek lom, gabuek lom tu. Ah, ka. Ah, kibarô non ku bagi tanya. Iji kibarô. Meunoe. Ada, iji ada meunoe tanya, ada tanya. Meunoe ujung tanya meunoe. Ha, kon meunoe jih. Jih hana menyangkut tentang peukara huköm syahid, huköm syuhada, hana meusangkut paut deungon huköm musalli. Hana meukait jih. Peukara huköm syuhada, huköm syuhada. Peukara-peukara rukon seumayang, rukon seumayang. Karena dalam syuhada hana menyangkut dalam inan syarat-syarat untuk nyan seumayang. Hana. Hana geujelaskan inan. Rukon untuk lé geutanyoe syahid nyoe hana menyangkut dengan rukon seumayang. Maka jih geukheun meunoe. Geukheun meunoe. Ha? Deungoe lé. Droeneuh pih teupeugah ka tuha. Ka neudeungoe lé. Ka. Oh, deungoe nyoe, nyoe peugah hana menyangkut syahid ngon seumayang. Oleh, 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 Im. Bukan hana menyangkut dengan syahid, syahid ngon seumayang pane na urusan. Dasar kata-kata syahid peue? Dasar kata syahid. Si neujelaskan di Al-Quran ni, Ron. Nyang hana seumayang sapeue laén hana peue-peue dah. Dasar kata syahid peue? Hai, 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 kon nyan, kon nyan, bèk peupanyang ilèe. Nyang keusalahan, letak keusalahan bak Abu ilèe. Peugah bunoe sang watèe mita salah watèe nyang bèk na deungoe nyan. Cit mita salah, cit ureueng ka benci ruman nyan keu Abu Mudi. Peue jak peugah nyan? Oleh, oleh, oleh. Jadi kan bunoe watèe lôn deungoe, lôn simak bunoe sang hana nyang roh nyang bahwa Abu salah, sang hana meuseubut keunan kan? Hana kan? Meuseubut peue? Kan watèe droeneuh peugah bunoe teuntang masalah Rijali nyang Abu peugah bunoe, sang hana nyang jeuet salah sang peunyataan Abu dah. Menghakimi sibah hana salah. Kan? Menghakimi sidroe sibah hana salah. Nyang maté lam konflik. Nyan beutôi. Ah, neudeungoe lé bahasa. Nyang maté lam konflik barosa, dunia tan akhirat han. Rata hana salah bahasanya. Kan? Dak nak peugah, nak peugah, meuseumbahyang. Ah, ka beutôi. Dengar, dengar. Ah. Nyang maté lam konflik barosa. Nyan kata jamak bukan? Kata jamak. Meudiseumayang tan.